नहिया, मने हम एतना खेत जोत धरनी है, आ बहिन तोन्हन से एक बिया नाई खेते में गड़ल है। हे बड़की जिज्जी, ढेर मत बतियावा, मने जानी ले। हाँ नहीं ते, मने कहाँ फरुआ कुदारी से गोड़ती खनती बाटू, ट्रैक्टरवा से जोतती बाटू। आई हमने टाइम नाई लगी बियावा गाड़े में? बड़ी छरफरे बाटू त आई के हली हली गड़ाई लेतू ने। ये देख लिया बहिनी लोगन, हम एतने मेहनत से जोतबो करी, आ चल के बियावो गड़ाई, भतार काटी ले ले। यह ले लोगन बहुत चलाकी है ये हईनी। धुर्र, धुर्र। बड़की जिज्जी मुँहा से जोतती है कि टकटरवा से जोतती हईनी? का करबू दखिन्हो जिज्जी, हम ती बुझाला बड़की जिज्जी के दिल का दौरा पड़ गयल है। हाफ माइंड होइ गई बड़की जिज्जी, पगलाए गई बाटिनी। कोहो हमार बड़की जिज्जी, ई कवन फार लइके चली अइलू है? रोटावेटर वाला लइके आवे के चाहत रहल त, आ खेतवा यही इकट्ठा बनत गयल होत। मने बतावा हमार बड़की जिज्जी, कवन बुद्धि लगाई के में आलूआ बोई जाए? तू ही बतावा, आलू इम्मे कैसे बोई, कैसे मटर बोई? अरवा बिरवा त बोआवा लइके चली अइलू है, खात नीक लागल तुहे चटक चटक साग सब्जी। लेकिन त बतावा, कैसे बोई जाला? हमारे त नाई बोवे वाला हमार बड़की जिज्जी। ए हमार बड़की जिज्जी, ई कुल खेती हम लोगन नाई कहियो कइले बाटी, का जानी एकर का हाली बाय, कैसे बोई जोती जाला। ए हमार बड़की जिज्जी, ई मटरिया कैसे बोई जाई? हे ललका बहिनी, का कही जाए, जब नाही हम लोगन के कुछ पता बा, त यही में ले आवा, यही मटिया में छींटी दिए वाला जाई। छींटी के, आ अब बड़की जिज्जी एक दाई ट्रैक्टरवा से जोताई के मेराई दिहे। हाँ, नहीं तो अवर कैसे बोई जात होई। ई हमार बड़की जिज्जी, एक दाई ट्रैक्टरवा से औरो जोती देतू, एक दाई औरो घुमाए दा खेतवा भरे। ये दखिन्हो जिज्जी, आवा हमनों ट्रैक्टरवा पे बैठी चलले जाई। जब तक बड़की जिज्जी जोतती हैं, तब तक हमनों ट्रैक्टरवा पे बैठ के आ खूब ट्रैक्टरे का बहारी मजा लूटल जाई, धीरे धीरे, धीरे धीरे। हाँ भतार काटियो ले ले, आइल बाटू यहाँ खेते में बिया बिया बोआ कि ट्रैक्टरवा पे बैठ के बहारी लूटे? आवा भतार काटियो ले ले, तहले लोगन जोता। आवा हम ही बिया गाड़त बाटी, तहले लोगन से नाई कुछ सपरत बा। ल्या जोतबे करा। ए हमार बड़की जिज्जी, जोते के अगर ढंग रहत न, त तोहे नाई कहइ के परत। ट्रैक्टरवा उठाइत, आ गाना बजाइत, आ सीधा लइके खेते में आइत, जनलू, पवन सिंह के गाना बजाई के। लिया दादा रे दादा, ई बसंतिया के अवर कमी रहल है, ई औरो आई गइल बसंतिया। आगी में आगी लगावे आई गइल बहिनी। जहाँ सुई नाई अटाती न, ई हमार ननदिया बसंतिया फार अटवाई देले। जेकरे में नाई बहिनी लोगन, तेकरे में झगड़ा लगवाई देले, पटकी पटका करवाई देले, बार नोचउवल करवाई देले बहिनी लोगन। तब ती अपने ससुरे में ठिकाना नाई ले पावती बाय। करे मोर तीनों भौजैया जंगरा चट्टिनिया, का तोन्हन के कहो, तोन्हे खाना पीना बनावे के मारे, आ घर के काम धंधा करे के मारे, तू त उठ खेते में भाग अइला, आ का कइला खेतवा में आइके? करे जंगरा चट्टिनिया, भतार काटी ले ले। हे बसंतिया, ढेर बन मत, बताए देत बाटी। मने जानती बाटी, खेतवा में हमार तीनों भौजैया खटती बाटीन, त नाई कहली कि तनी नाश्ता पानी लेहले चली। अबहिन हमने मुंह नाई धोए बाटी, हमने के भूख पियासी लग गइल बा, ऊपर से आई के हमने के ऊपर ताव रोब देखावती बाटी। आ ज्यादा गुस्सा लगइबी न, त अब्बे यही खेतरिये में, यही ढेलवा में पटकी पटकी घिर्राए घिर्राए मारबे, भुलाए जाबी कुली तै। करे बसंतिया, ई नाई त कहली कि तनी घुघुरिया चाय लेहले चली अपने भौजैयन खातिर। अरे भतार काटियो, तू का लइके अइबू? अगर इहे कुल करे के रहत त अपने ससुरे में न ठिकाना लइके रहतू, नैहरे नाई भागी भागी रहतू, भौजाइन के करेजा पे फौरी चक्खा लगावे खातिर। हम तो यह कहब हमार बड़की जिज्जी कि आज यही बसंतिया के खेते में खटावा, तब एकर आँख उज्जरी हो जाई, तब एके पता चली हमार बड़की जिज्जी, काम धंधा कैसे कई जाला आ काम धंधा कैसे होला। हाँ, ये देख लिया बहिनी लोगन, हाँ, नहीं तो देखती बाटू, सबेरे से यही हमें निहुरे निहुरे बिया गाड़त गाड़त, आह रे मोरे दादा रे दादा, कमर टूट गइल बहिनी लोगन, हाथे गोड़े में भन्ने पीरा होत बाय। लेकिन ती भतार काटियो, चिपरिया अस मुँह लइके जब देखा तब चियारी देले। करे करौछिया, तहु भुजावा भर के हई रे? करे काली कलूटी, जैसे लगैली कोयला के खान से निकर के आइल बाटी। अरे हमरे माई दादा जैसे रहल है कि गति पति डारी देहने, नहीं त भतार काटियो, तोहे त केहू पूछले नाई होत। कुंवारा घुमली होतू गाँव भर में, केहू ना शादी बियाह कैले होत। अरे मोरे मैया रे मैया, या कहि देहले भतार काटी हमें करौछी। अरे हमार बड़की जिज्जी, कैसे ई कहले हमें कोयला खान से निकर के आइल बा। अरे हमार ललका बहिनी, ई कैसे कहले भतार काटी कि हमार बियाह गौना नाई भयल होत। ई जान ले बसंतिया, हमार करम फूटि गयल, हमार किस्मत फूटि गइली हमार ई जौन कि ऐसने घरे बियाह होइ गयल। अरे हमरे घर त हमरे माई दादा के गोड़वा पे बड़ मनई, बड़ मनई गिरत रहने कि अपने बिटिया के बियाहवा हमरे बेटवा से कइ द्या। अरे खाली हमरे माई दादा के मतिया मराई गई रहलिए कि लाइके तोरे भयवा पे हमार बियाह कराई गइने। तहू त मरल जाती रहली, तोर त मइयो दादा मरल जात रहने रे बसंतिया भतार काटी कि हमरे बेटवा का बियाहवा कैले अपने बिटियावा से। करे बसंतिया, त के होइली रे हमरे देवराना जेठाना के गोर करिया बनावे वाली? आज एहिन पटक के अब्बे खेतवा में, जान लीहे ने, गोरहर बनाई देबे अब्बे। हाँ, फिर दखिनहिया त कुछ कहे मती बसंतिया। तोरे माई दादा से का हमें डेराइला? तोरे माई दादा से नाई डेराइत। अपने खाए पिए के मारे, जाने ले, खेते बारी मन के काम धंधा कइ नाइला, आ तोरे माई दादा के डर के मारे नाई करित। ई जानी ले बसंतिया, त दखिनहो जिज्जी के ने गोड़वा के धोवनवो नाई बाटी, गोरहरा भर बाटी। अक्को पैसा का भगवान अकिल बुद्धि ज्ञान नाई दिहे बाटे, खाली लड़ाकू झगड़ाउल बनाई दिहे बाटे। अगर अकिल बुद्धि रहत ने त ससुरे में मामी ठेकान लेतू भतार काटियो, आइके हमने के करेजा पे ने सवार रहतू। ए लड़की भौजी, हम्मे गरियाए त मत, बताई देत बाटी। ए देख लिया भतार काटियो ले ले, तीनों जने एकवट के हमसे मारी करबू, झगड़ा करबू। रुका, बलावत बाटी अपने अम्मा के, अब भैया के बलावत ही, अपने दादू के बलावत बाटी। आ तहलवन के घर से निकरवाई के छोड़ब। भतार काटियो ले ले, हमसे झगड़ा करबू, हमसे झगड़ा करब महंग पड़ी जाई। ए अम्मा, ए दादा, ए हमार बनवारी भइया, यहाँ आवा खेतवा में। हई देखा, तोहरे तीनों मेहरिया माई कइसे लड़ति बाटिन तोहरे बहिनिया से। देखा नाई, कुली मंगतिन भगावे के हम्मे कहति बाटिन। आइ गइली अम्मा, देखू ये, ये देखू तीनों जंगरचोट्टिनी हमसे झगड़ा करति बाटिन। नाही अम्मा, हमार लोगन नाई झगड़ा करत बाटी, अउ त बसंतिया शुरू होइ गइल। ई बसंतिया हमार लोगन से झगड़ा करत बाए। जा हमार बच्चा लोगन, ललका, दखिन्हा, मोटका, त नाई बसंतिया के हुमुचि पउला, नाई कि बसंतिया के खुमुचि दियाई, देहिया एकर निम्मन होइ जाए। ई कुटले बगर, कड़ले बगर ढेर बौराइ गइल बाय ई बसंतिया। अरे दादा रे दादा, अरे मोरे मैया रे मैया, ई का हइ, ई बुढ़ंचिया अपने पतोहिन ओर से तरफदारी बतियावत बाय, आज ई अपने बिटिया ओर से तरफदारी नाई बतियावत बाय। अरे बच्चा लोगन, अब हमरे समझ में आइ गयल बाय कि हमार एतना पतोहिया खटइनी, हम अपने पतोहियन के हरदम गरियावत, मारत, डांटत, बोलत रहिला। आ ई बसंतिया का करैले? खाली दिन भर बैठे बैठे चटकार मटकार एके चाही खाए खातिर, आ खाइ के, खाइ ले थरियाओ नाई धोई, तेके हम काहे प्यार दुलार देई, भतार काटियो। रहि ले आज, बिहान तुह ससुरे भगाइबे, अब हम नाई अपने घरे रहइ देबे, भतार काटियो, नहीं ते आइ जानू मुँह उठाइ के नैहरे। अरे हमरे दादा रे दादा, अरे हमरे मैया रे मैया, जब तक माई तब तक नैहर रहाला। अब तो हमार मइयो हमरे भौजाइन ओर से होइ गइली। अब हमार कवन नैहर बाय? पता न कानी कवन मोर तीनों भौजइए भतार काटी मोरे महतरिया के पट्टी पढ़उनी कि एनहने ओर से गुण गावे लगली। लगत बाय दादा रे दादा, कहीं कुछ करा धरा त नाई दिहे हइन मोरे अम्मा के ऊपर। आज मोरे अम्मा एनहन के कैसन तरफदारी बतियावे लगली, नहीं त हमारी अम्मा हरदम हमरे ओर से बतियावती रहली है। का बताई बहिनी लोगन, ई बसंतिया है त हमार बिटिया, लेकिन त हमरे पे तनको नाई गइली बाय। हाँ बहिनी लोगन, का बताई, ई अपने ससुरे कहियो नाई रहती, नैहरे के 25 खटिया सुत्ते सुत्ते तोरि नवले। त बतावा बहिनी लोगन, कहाँ से हम एतना खटिया बिनाए पाइबे? ए बसंतिया, देखु, चलू कपड़ा उपड़ा धोइ के धइ ले, आ नहा वहाई ले, बिहाने एकदम सौकेरवा लाई चलब तोरे ससुरे तोके छोड़े। हाँ, तोके यहाँ रहले क कौनो काम नाई बाय, अपने ससुरे चलू अब। तुहु भइया, तुहु भइया मेहरिन के गुलाम होइ गइला। तोहसे त ई उम्मीद नाई रहल हमार भइया कि तू अपने मेहरारून के गुलाम होइ जाबा। चला, का बताई, सबका बियाह जब होइ जाला अपने मेहरी के गुलाम बन जाला, तुहु बन जा अपने मेहरी के गुलाम। नहीं त ई हमार बनवारी भइया कत्तो से आवें, अपने बसंतिया बहिनी के जब तक देखा नाई तब तक चैन नाई मिले। आज ई हमार भइया हमें अपने घर से भगावत बाटे। हे बसंतिया, तोरे ड्रामा रवले गवले क असर केहू के ऊपर नाई होवे वाला बाय। हाँ, अब हमने ठान लिहे बाटी कि तोके ससुरे भेज के रहब, त ससुरे तोके भेज के रहब। आ ए ललकी, दखिनाही, जल्दी जल्दी बच्चा लोगन आलू मटर बोइ ल्या आ चला तनकी ठोकवा ओकवा छानि के विदा कइ दिया। अरे दादा रे दादा, अरे ललका बहिनी, आज ई बड़ू जन के बूढ़ा बूढ़ी के का होइ गेल बाय कि बसंतिया के ऊपर सब एतना खिलाफ होइ गेल? नहीं त अगर हमने बसंतिया के कुछ बोलि देई, त अरे दादा रे दादा, बुढ़िया हमने के कपारे के बार नोचि नावती रहली है। आज एतना कैसे सीधी साधी बनि गइली, अब बसंतिया के आज डटकावत फटकारती बाय। अच्छा है त हमार दखिन्हो जीजी, जवन होला तवन अच्छे के लिए होला। आ जानि ले हमने खातिर त बढ़िया भइल, बसंतिया चलि जाई अपने घरे। अरे मोरी अम्मा, मोर मुड़वा बन्ने पिरात बाय, लगत बाय मोरे मुड़वा में बुखार चढ़ि गयल बाय। अरे मोरे अम्मा हो, एकदम से मोर हड्डिया पिराती बाय, बथती बाय, पोढ़े पोढ़े देहिया चुरती बाय मोरी अम्मा। नाहीं लगत बाय कि मैं बिहान अपने ससुरे जाए पइबो। कैसे जइबो मोरी अम्मा? अरे मोरी अम्मा हो, अरे मोरी अम्मा। लेकिन कउनो बात नाहीं मोरी अम्मा, जब तक कहि दिहे बाटी, त बिहान मैं चली जइबो अपने ससुरवा। लेकिन त हाँ मोरे अम्मा, भौजी, भइया, मोरे बापा हो, हाँ, अरे इतना तेज से बुखरवा बाय, कहीं मैं मरि मुराई जाबो अपने घरा, त फिर तोहर लोगन के बिहाने भर भागल आवे के परी मोर अंतिम संस्कार करे खातिन। नाहीं हमार बच्चा बसंती, चला आवा घरे तू। ए बनवारी बाबू, जा डॉक्टर के बला लवा, त सुई दवाई करा उठा, ताकि बिहान सौकेरे ले आराम होइ जाए हमरे बच्चा बसंती के। हाँ, बुखार उतर जाई त भेज उठी, नाहीं उतरी त भर्ती उर्ती करवाई जाई, कत्तो बढ़िया डॉक्टर से इलाज उलाज करवाई जाई। हाँ, हमार बच्चा कैसे भेज सकीला बुखार रहते में? ई भतार काटी के ससुरवा क नउआ सुनतै भतरा काटी के बुखार आइ जाला। नौटंकी, ड्रामेबाज है। का बा का बहिनी लोगन, हमार भौजी लोगन का सोचनी, एतनी आसानी से हम भगाइ देब? त अबहिन इतनी जल्दी त हम नहीं जाब बहिनी लोगन अपने ससुरे। हाँ, नहीं ते। हाँ दोस्तों, आज का कार्टून कॉमेडी वीडियो यहीं तक था। आगे का कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमारे चैनल का नाम है दीदी कार्टून ऑफिसर। और हाँ दोस्तों, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और हमारी कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।